Tuni hun ah a thu hing gen thei ding Lalpa'n hun pha ei piak ziakin, mai pui ah hun pha ei petu pa Pathian kiang kipâk thu ka gen ahi. Chuleh zia hun ah hun mang ding ah doisakna ei chansaktu lawm upate zosia chung in le kipâk thu ka vak gen kit ahi. Tuni a doisakna ka chan dungzui a, i vak holimkhawmna ding uh doi um ah ka sak chu, ei zui in, i Lalpa Jesu Khrista'n nungzuite a la kona, ei zui in, a ti hi hun chomcha khat cha vak mang leu hen nop um ka sa. I Bible châng doitel ding un, Chanchinpha Mathai ziak bung 4, châng 18 a pat 22 chan i vak doitel hitin un, Bible in lût ngal ziang hitin un. Galili dil gei a Jesu a vak vêl lai in, unau pani Simon Peter a tiu chu, a suapi Andre tawh dil a len sep lai a mu'n, sanga man mi ahiu a, a kiang un, Ei zui, mihing man dingin hun siam ing ka, a ti. Tichun, a lenteu nusia in a zui ngal tau hi. Zia kipat chun a chia pek a, unau dang pani Zebedai chapa Jakob leh a unau Johan, a pau Zebedai kiang a, kuang sung a a len siateu siampha lai tak chu a mu'n a ko ngal a. Tichun, kuang leh a pau nusia in a zui ngal tau hi. Lalpa'n a thu thiangtho i sim thâk uh chu i leng tak ua dingin ei malsawm piak hen la. Simon Peter ti ah i la het uh, a neu pen in le a he, a lian pen in le a he. Bible ah le challang ma ma, nungzuite lak ah le a min challang ma ma mai. Chuleh, nasepna lam kawng ah le i Lalpa Jesu Khrista ziang in leh a mu'n leh a suan ma ma, bangkim a khut ah a la lâk ngam hial Peter hi a umna chu Bethsaida chêng ahi. Galili dil ah hin nga man dingin a unaupa tawh a chia ua, nga a mat lai tak ua hin, i Lalpa Jesu Khrista a va khaw lai leng a, a va leng vêl ahileh amau nga mat lai tak hi a va mu. Ziaphat ah chun ama'n, Ei zui un, tichun mi man ah hung siam ding ka hi, a ti. Phat ah chun ama'n le a lenteu a nusia ua, i Lalpa Jesu Khrista nung chu a zui ngal tau ahi. Ama hina hi, zia ni a pat hin a len, a nga a taisan tapa gam ah chun, a in mun ah kikodok le hilo, gam ah pat chun a zui ngal tau a. Eite kihen lang hileh, ka nga bêk hi ei va zoksak ah, ahilole in ah ka nu ka pa bêk va hil ing ka, chanaute kinoptuana lo ah kiti mai thei ahi. Ahi'nla amau in zia chu a ti pua a, a nga tawh a len tawh zia mun khan a taisan ta pua, a chân ta pua, a nasepnau, a nêkhawlnau, a phatmaw leh insung chawmtu hi nalai mai thei a. Zia haw zosia chu a taisan ban un, a matdaw sau nga tawh, a len tawh, in lam a thak ti le umlo, a taisan ta pua, Jesu nung kha a zui uh. Zia ziak a chun Jesu nungzuitu hina ding ah hin chân ding a tam khawp mai. Chân ngamlo chun Jesu Khrista nung hi a zui tak tak theilo ahi. Zia chun Khrista nung i zui tak takna dingin khawvel ah i nêk zonna chân a ngai a, eima ti taksa phatchuamna ding thil tam tak chân a ngai ahi. Zia haw chu chân ngam lo ah chun Khrista tawh kizopmatna tak tak um thei puai. A leh ama Peter hi Jesu chanchin hechiantu pen kha leh ahi. Kumtuang gam thu a gen lai ah khan Chanchinpha Johan ziak bung 6-na khan mi zosia'n lamdang a sa a, mak a sa a, a lung a kham a, phat ah chun a nungzui dangte zosia'n a taisan u. Phat ah chun Jesu'n ama kha a dong a, Nang u le ei taisan ding la nuam uh em? a ti. Phat ah chun Peter in, Lalpa, nangma kiang lo khoi lam hem ka zawt di? A lawite zosia'n a taisan lai ua le ginum tak ah a la pang tu chu a la hi zing ahi. Chule Jesu Khrista min a haksatna le tam tak a la tuak a, suangkul a la tâng a. Chule ama min ziakin chup le khet in a la pang a. Jesu Khrista min ziakin ama ngei le cross ah khet den in a um a. Zia hun ah khan, Kei chu cross ah ei khen den unla, ama vang ka Lalpa thi gual ah thi tâk ka hi puai, tinglo kisa tun tun zing khai chu. Ziak ah chun ama chu a tung lam ah la khet den ahi'n, kei vang a bung bul lam in ei khen den un, a ti. Titiang ah Jesu Khrista nung a la zuitu chu ahi. Zia chun tu ahi, i Lalpa Jesu Khrista dam lai ah cross ah khet den ding kuan u khan mun khat chu a la kilepsan a. Lalpa, ka lawite zosia'n hung nusia leu le kei vang hung nusia pua'ng ka. Peter, âk khuan ma thum ve ei kilepsan ding la hi, a ti. A ti gual gual in Jesu Khrista a hung man u chawm khat chu ama leh a pang tan tan tho a, a chemjam a la, thiampu liante bil khat chu a sâk thâk piak a. Ahinla a tawp in a hung mat u, vai a hawm tak tak phat u khat a kilepsan a. Tamtak in a gen le a awimaw a, ken le ka vak ngaitua leh kum ni chan kha zui a, ka lawite'n hung nusia leu le hung taisan lo ding ka hi, a ti. Lalpa Jesu Khrista'n, Nang u le ei taisan ding la nuam uh em? Chia mang ding la nuam em? ti lai le, Lalpa, nang kiang lo khoi tak hem ka chia ding, a la ti. Zia gual tawp ah la pangpa kha bang a ti leh zia tak hun a hi kilepsan zing a di aw ti i vak ngaitua leh lungkham um tak, awimaw um thim ding chai. Ziang ta le le, keima suangtuana leu liau ah hin zia hun lai tak ah a kilepsan theina hi thina kiti hi mihiam in a ngam khat la thina lau lo khat cha leh ki um pu. Thina lau lo tawp ah Khrista nungzuite haw chu kuate ahi em ti leh, Thagau Thiangtho panna lo in chu chu kuama'n thina hi a ngam zo lo ahi. Zia chun a suhattu ding, a suhangsantu ding Thagau Thiangtho ama a piak ahi nailo ziak ahi, hangsanna neilo hi ne e ti ka ngaituana'n a um sek a, a bang chu leh lam chu tichun koi tai tiu. Peter in ama a zui gual a, zuitu hi dingin Lalpa'n kochuamte hi ei doi ahi. Manipur ah chanchinpha hung lût lim lai ah khan, lekha sim thei le um pua, Bible he le a um pua. A hesun uh chu Pathian awi un ti ahi ziang ah i pute haw khan, mic la umlo khawtâng ah khawlai in a la kitângkopi ua, savunte haw a la zil ua, kemchuina la ding u, Pathian awi un a ti ua. Zia thugen ngai kha a lungsung ua lût a, Pathian awi ding lungputte zosia chu Pathian a hung awi u. Malai ah chun tua hin ne kin dawn kin hi kin kiti ahi, zia hun lai ah khan. I pu i pate haw khan nau a hung nei u. Zia nausen chu an ne thei ahi phat tak ahileh an sâng in zuha a la mu pai u. Zuha ne theilo, zu dawn theilo kha mi ting lo gual a la koi u ahi. A pian ua pat a pianpiu zu leh sa kha ti thei khop ahi. Hilele zia haw zosia kha a taisan u, Pathian a awi ta pua. Hai un ti le ei dik pua. Pathian awi ahile zia kha hai ding ahi ti chu amau hinna in a piang mai ahi. Tulai ah chun Khristian ka hi, piangthak ka hi, i kiti ua, i tisa duhchâtnau, i tisa ngaichatnau le chân zo lo in, paitha zo lo in, a ne ngai in i neu a, a dawn ngai in i dawn u. Tak chule i gen thiangtho ua, ka nêk le ka dawn hin ka ginna a subuai puai i ti ua. Ginna hat tak gual in a kingaitua ua. A nêk le a dawn in a ginna subuai zo lo ahile chu ginna hat tak hi zaw pua'n tin, a ginna'n a nêk leh a dawn thak zo lo ahile chu, a ginna hat tak hilo ding ahi. A ginna chun a nêk a dawn chu a tha ngai ahi. Hia i pu i pate haw khan, hitichun, Pathian a hung awi u ahileh zia haw zosia kha a taisan u, a pianpiu sual zosia kha a nusia ta pua. Biakin le a um pua, mi kemchung po in a kikhawm u, la le a um pua, khuang le khen pua ua, himaleh lunglut tak leh thagau a hing tak in Pathian a la be thei u. Tulai kochuam hi ka ngaitua a, March a pat a khan lockdown hung ti ua, mipi kipunkhawmna zosia hung kham u. Ahileh biakin zosia le kot a kikhâk ta. Phat a hin, biakin a kai lo phat u khan, tamtak hi Khristian lo, gingtu le hilo dan gual in a kingaitua ua. A kim khat chun a thawlawm piak lai a haisan u. A kim khat chu Pathian ni a kikhawm lo tho tho a ti ua lo a kun u. A kim khat chun dawl a hong u. Zalem tak in a um u. Pauchapna chang le helo. Kikhopna kha Khristianna a koi lawi gingtu a kitam khop mai. Zia hun lai a khan chu a kikhawm pua ua maleh thagau in a hat ma ma ua, a min ma ma i. Zia chun malai ah i pu i pate vin Pathian a hung awi ti lai u, a hung awi dan u kha tu hin ngaitua nawn thak hi tin u. Tulai i Khristian nau hi tawh kite leu hen, i nuaisia ma mau leh i musit ma mau, bangma helo, khaw helo ah i koiteu ginna kha nasa tak in i pha zo talo ahi. Hetna hi ginna'n i ngaitua ua, Bible i sim u, i he ua, i hetnau kha Pathian, i Bible sim u kha Pathian a hatna'n i ngaitua ua. A sim peilote'n khawlai a leng u, hotel vel a, ahiloleh kua khat dawl em khat a, kua in khat em in ngaidan a va genkhawm u, Pathian a hatna dan in a kingaitua ua. Maleh amau hinna lam kha a kisiam diak lo ahi. Zia chun Bible va sim ringot kha Pathian a hatna ei pua. La va sak sak ziang kha leh Pathian a hatna ei chuam diak pua, ahileh chu bawl lo ding tina vang ei diak pua. Nitin ka hinna hin Jesu Khrista tawh a kimat em? Khrista um dan, Khrista hin dan keima hin a um nam ti hi tuni a nasa tak a ngaitua daw thak dingin dot um ka sa ma ma mai ahi. Ahileh zia hun changchai a hung chia to ahileh i gam un hukdamna a hung ti ua. Zia chu campaign a hung bawl u, nasa tak in a hung chia ua, zia chun pianthak a hung ti kit u. Ahileh zia piangthak doina ziak ah chun camp umna zosia'n i tai u, crusade umna zosia'n i tai u. An ngawl hial khop khop in i va pauchap u, zan khawvak vak in i va pauchap u. Tak chule, ka piangthak ta i ti ua, vangam kai ziang dingin i kikoi u. Zia i pianthaknau kha vangam lutna ding identity card dan in i koi u. Zia chu i nei phot ahileh lut ziang ding ah i kingaitua ua. Maleh i Lalpau doi dan chu zia chu ahi zaw pua. Gitlona nei a, sual va bawl a, hikhial nei tate â ding ah chun, a hikhialna haw a hung geldok a, a hung kisik a, a pianthak ding ma ahi. Taleh i Lalpa Jesu Khrista i Lal leh Hukdampa ding a hung pom a, zia ni a pat sa chu, a nitin hinkhua a Jesu Khrista nungzui hi a poimaw ahi. I nitin hinkhua a Khrista nungzui lo, a pianthakna kha vangam kai ding ah kikoi, a hindan la, Jesu Khrista hindan zui kei lo gingtu a kitam ahi. Ziaziak a chun, tulai a Khristiante, i nêkgolna hin Khrista nungzuitu i hina vem? I pau dan ah hin Khrista nungzui i hi vem? I toi dan ah hin Khrista nungzui a hem? Ti hi kingaitua thak leu hen doi um ka sa ma ma ahi. Pianthakna hoi, pianthakna pha i ti ua, a kim khat chu a pianthakna diklo ai i ti lawi leh a tam ai. Bang gual in hoi hen lang, bang gual in special ziang ta le le, hun sin ah Khrista nung i zui lo u ahi chun Pathian kipâkna hilo ding hiu. Chuleh vankhawpi i tun tak takna ding uh chun Peter in Jesu a zui gual tak ahi en leh i zui a poimaw ahi. Lalpa, nang kiang lo kei u khoi a chia ding lei ti a hem? Nangma kiang lo kei un chiana ding ka he puai. Tuni a hin Khrista kiang lo a hin chiana ding nang la nei em? Tuni a la chiana lampi hi khoi lam ahi em? La kiheina hi khoi lam a hem? Ti hi tuni a hin kingaitua thak leu hen ka nuam ahi. Zia gual a pianthakna nasa tak a i del lai u chu a khawk ma ma mai chu, gitlo le va bawl sâm lo, mi tawh le va kina lo, mi poi le va sukha bêk bêk lo, la pianthak lo ahileh vangam lût lo ding la hi. Pawsal khat sepai pang ah um a, ama hi a hung pension phat a hin a kipâk ma ma a, Lalpa jal in sepai kha va pang a, khawvel gam ah ka nêk zonna ding Lalpa'n ei siampiak a, meichang lak a, gâl leh tual lak in Lalpa'n ei veng a, pension thei hial in ka um a, tiang ka hung tun theina hi Lalpa jal ahi ti Pathian in a kipâk ma ma. A lâm ma ma biak in sung ah hile, lâm lo thei ka hi puai. Ka lâm a Pathian ka chawihoi hi Lalpa a ka bawl thei sun ahi ti chim lo a lâm zi. Thilpianna lam ahileh Pathian â ding ah it lo a pedok in, kochuam tha kuan ding ah kiti phot leh la tawm ngai pen a pang zing zing. A sep gep po leh kipâk in, La chawl talo ta chu lam chawl tan lang a ti le, keima'n Lalpa â ding ah ka sep hi bangma ei pua'n, Lalpa kei â ding ah a sep hi thupi talo ahi ti kipâk tak mai a chawl le kipâk zo zing zing pa chu. La pianthak lo ahileh vangam lût pua'n la a la ti, a la ti phat ah chun ama leh a lung a hung kham ta. Crusade mun tin in a va chia a, mun zosia'n a va pang a, kêmna zosia'n a va pang a, ama la piangthak thei ta pua. Ziaphat ahin, Pathian in kei hi ei doi lo hi ta'n a, a ti. Biak in le kai talo, thawlawm le pe talo, in in ti khan um. Kum khat hi a khua ah hin camp a um a. Zia ah chu ka va chia ahileh, a khua ah upa pakhat hin ama chanchin chu ei la gen khum a. Khaw ka sa khum mai, jan kikhop kikhen a hin a in a khawlai ka va leng a. A chanchin chu ka daw pai leh tu ka gen gual chet ah chun a gen. Kei hi Pathian in ei doi lo ahi ta'n, a piangthak theilo ka hin, vangam lût lo ding ka hi a, chu khop le kikhawm talo ka hi, thawlawm le pe talo ka hi. Hilo ve, pianthak chu bang gual em ka, ka he puai. Hile le la pianthak ding hi ei ti ziak ua hin ka buai hi. Keima hi migilo, Eden a pat a mangthaisa ka hi ta. Maleh ka manthai mai ding phal lo ah, ei hepi ma ma a chapa chang khat neisun Pathian in a hung sawl a. Ama chun ka thokkhel in a hung thuak a, ka thi thasâng in a hung thi ta. Ziaziak ah chun Pathian lungnatna ka chung ah hung tung chu, Pa kiang in ngaidam ei va dot piak a. Zia chapa Jesu Khrista la jal ah chun ngaidam ka hi ta, Pathian cha ka hi tai. Johan lekhathot pakhatna bung 3-na, zia khu ka vak simpi ahileh, Lalpa jal in a hung na vâk dot ta lawm lawm ngai ti. Zia Pathian la hung het ni a, nangma hi Pathian la het masang a pat kha Lalpa'n a hung het a ta hen. Pathian la hung het masang a pat kha Lalpa'n a hung ngaidam a ta. La pian ma pat a ngaidam a ta'n, la pian daw a pat kha Pathian cha sak a um la hi tai. I kihetlo ziak chau thamuang lo hi ven, cha hisa i ve ve ka ti ahileh, a hinna lawm lawm e, ka hechian tai, tu'hin vang ka kipâk hi a ti. Pathian lopina chang hen la. Tuni a hin, pianthakna gam ah buai hi tamtak le um din ka gingcha. Ahi chu pianthak i la ngaisan ma ma ziak un. Ngaisan ding mawng le, pianthak ding mawng ahi nai. Tuni i vangphatna chule a lopi ma ma mai chu, bang gual in gilo leu hen le, i gitlona zosia uh kha cross ah Lalpa'n ei ngaidam ahi tai. Hallelujah, Pathian lopina chang hen la. Ngaidam sa vek i, i dot hat ziak ua Pathian in ei ngaidam ding ei pua. An i ngawl hat ziak ua Lalpa'n ei ngaidam ding ei pua. Chuleh jan khawvak ah i pauchap ziak ua Lalpa'n ei ngaidam ei pua. Khrista jal chau ah ngaidamna chang i hiu, Pathian lopina chang hen. Chuleh i kipumpiak hat ziak ua Pathian cha i hi zaw pua a. I pian ua pat Lalpa'n cha ei sak ua hi zaw ta kha, hallelujah. Eimau in i la hetchian lo thu chau ahi. Zia ziak ah chun tuni a hin Pathian cha i sa hi tau a. Cha hi lam i kihetlo ziak ua hi, cha um gual ah um lo, kipakna chang he theilo, lim theilo, thamuang theilo i zaw ti hi tunin geldok thak leu hen doi um ka sa hi. Leng tak ua Lalpa'n cha ei la simsap ahi ta. Ama chule Pathian lopi zia, hukdam ahi zia, Pathian zal ei tiangtung ka hi ti a hetdaw ni a pat chu piangthak ahi ta. A khoteu leh a vengteu in a piangthak lo ah a la koi ding zing ziak ua chu buai kha ahi chu. Camp khat ah va piangthak khelkhel ding, crusade khat ah va piangthak khelkhel ding ti kha lunggel ei la nei sek ziak ua buai kha ahi chu. Zia sâng ah poimaw zaw leh hoi zaw chu i kochuam in tua i ngaisak ding uh doi um ka sak chu, a neucha a pat in insung kikhopna chapang hi hung enkol unla, Sunday school hoi tak in hung kaisak unla, a neucha pat hukdamna thu kawkmu ah um ah, hukdamna thu hung hechian ah, Sunday school hoi tak ah hung pi ting ah, a neucha pat Khrista nung hung zui ah, Pathian thu hung zawm ah, Pathian a hung kiphumlutte hi a lopi zaw ka sa ahi chu. Zia gual ah chu i dam sung ah Jesu Khrista kiphumlut a, i dam sung ah Jesu Khrista nungzui ah i hinkhua mang tum dingin tuni'n Lalpa'n ei doi ahi. Zia ziak ah chun ei zui, keima nang hi nga man ding hi talo in mi man a hung siam ding ka hi. Mite i mat lut ah, ama a ding ah a tam zaw i mat lut ah, Khrista a ding ah mi phatchuam i hi theina ding ah chun Khrista nungzuitu hi a poimaw ahi. Ginumna ah Khrista nungzuitu, thianthona ah Khrista nungzuitu, felna ah Khrista nungzuitu, nunnêmna ah, thawkhatna ah Khrista nungzuitu hi dingin tuni'n Lalpa'n ei doi uh ahi. Peter in Khrista nung a zui gual in, haksatna ah le a zui a tha tham lo ah, gentheina le tha tham lo ah, cross a khetden ahi chan a le tha tham lo a zui gual in, tuni a hin gilkial thuak ding hileng le Khrista zui dingin Lalpa'n ei doi a. Khrista min a i chan a, i inkuan a, a leh eima chang hi ziang ta le le, haksatna tuak ding hi ta ka hi le le, haksatna tuak ngam zaw a Khrista nungzui dingin Lalpa'n ei doi uh ahi. I gam uh hi a khangto ti dem ka he puai, a khangto lo ti dem ka he puai. Khâl lai leh chuk lai hi hâkhiak in a kikhe sek. Chuk lai phat tak leh buan a thuak a, nang den tuk sek a, a gam ma lei san lei a hung hi sek tawh, a nal sek tawh. Gua hung zuk phat tak hileh, biak in kai hi a hâk ma ma ing sek. Ahiloleh pauchap a va chia ding chu hâk ma ma ing sek. Ahiloleh bial va chot ding chu hâk ma ma ing sek. Zia hun tak chuleh lungthim thugen hi a tam sek. Mani ngaidan pa hung hat zaw in, zia genthei va thuak khel khel lo le le ginna ka nei nâk leh tia in mun ah, i Khristianna sukbukim guak gingtu hi kitam talo sek. Hia chun kua hi ta leh ka nung ei zui ding chun, ama genthei khawksa lo in, a cross kiput in ei zui hen ti ahi. Hia chun tuni a hin, Khrista zuitu doi hoi tak hi dingin Lalpa'n ei doi a. Khrista zuitu hoi tak i hi theina dingin khatna'n chân a ngai a, nina in genthei ngam a ngai a, genthei chau hilo in thi chan a pan a ngam a ngai ahi. Hia tiang ah zui ding ah chun tuni'n Lalpa'n ei doi a. Khatvei pianthak ah, hâk ah a va ka ah, ha lam ah va lam ah, hun tawksak mai ding hilo in, i dam sung chan a Khrista nungzui a, kumtuang gam chan a zuidoktu hi dingin Lalpa'n ei doi ahi. Pathian in a thu ei malsawmpiak ta hen. Ka kipâk hi.